DJ Love De Moz Entertainment. Okwaniherya sotthu nasanya. Mwaawula ohanteriwa ekaalontte sa invention kenrehene classe otthene haya muhime. Bonito. Vano ntowa etepo ya example. Kintthuna example mutthu owo avanrawo ni Bill Gates amzinikira software nyaka ampaka Microsoft. Palmas. We. Thomas Edison aadescobrir eletricidade aapaka elampada vaholo vaya. Makuphi. Mukina. Alexandre Graham Bell aadescobrir ecipo enyakavo ampaka telefoni. Makuphi. Mukina. Epergunta ti yowiiheeni, senhora professore. Mutthu descobridore ni etthu ele aapankawe vekumaawe areni mutthu. Apapaka. Yarenjeheni ni apa. Yahasintikira amaaka enyakavo yaakipanke miya. Panga.